Re' Poqomchi' Molaab' reh Molaab' Mayab'chi' reh Paxiil iruyeew rub'iral i tijinik tz'ihb' eh ilhujinik narub'anariik chi ruwach i haab' wilkooj wii' 2022. Narutihk'iik chi ruwach rupohol febrero eh narukuxiik pan rupohol octubre. K'aleen tuut, k'aleen taq haab'. K'aleen. Re' hin nk'ax wach rutijiljiik i tz'ihb' eh ilhujinik pan Poqomchi'. Aha' naq entijej wiib'? Ah, oken pan ruman i tijinik narub'anariik chi ruwach i haab' wilkooj wii' ayu' pan Poqomchi' Molaab' reh Molaab' Mayab'chi' reh Paxiil. Naritohq'iik chiwach i poh febrero reh haab' wili. Reh chi ne napahqaaj ruman b'iral, nerub'an netiq'orik pan q'oronb'al 77 92 33 81, pan 59 07 93 55, eh pan 33 90 94 19. Ar netiq'orik. Ah, re' hin nanitz'ihb'am wiib', yaaj re' hat? Je' wo' hoq i hin. Qatz'ihb'aaj taq qiib' chi qunchelaal. Oken taq pan ruman. Re' wili jenaj yuq'inik irub'an i Poqomchi' Molaab' reh Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.